سماجی کاراں ہوارے گوں، سماج ءِ معاملاتاں سرپد ءِ۔ لازم بلوچستان توکا قصور و برزے ستائیں، میر معتبر باں، یک سور باں، وزیر و گزیر باں، یا کہ ہمودے ہما با اختیار مردم باں۔ بلے عام لس مردم ہم لوٹاں کہ میں یہ حالات کمک کنیں، مدد کنیں، ہر واڑا۔ یہ حوالہ دگہ لہتیں انچیں گروپ ہستیں کہ آپ ءِ موقع ءِ سرا وتی مطلب استعمال کناں و ٹیکداری کناں۔ اے وڑیں ہم طبقہ میں معاشرہ توکا ہستیں گوں۔ و آہانی پجارگ چون بوتو کاں، و آ واقعی کاراں، آہانی کمک چون بوتو کاں، و کمک کے چوڑا ضرورت نہیں، بابت چیزیں گوشاں۔ منتوار شما دشتی صاحب، اے سوال ءِ تو باز شما منا پیچیدگی ءِ تمان کتا۔ پرچے کہ مرچی بانگا کسے دیم ءِ سرا تو نہ لکھو کہ ما چون آئیڈینٹیفائی کناں یا چون پجارہ کناں۔ لیکن ایش استیں کہ ٹائم یکے انچیں وقت، آئی کہ ما گوشاں وقت انچیں بے رحمیں چیزے کہ ہر وڑے مردم کہ استیں نشان دا گو ٹائم ءَ۔ تو من ہمیں لوٹاں کہ مردمانی سرا بھروسہ کنگ، اے ہم یک جوانیں گپے، لیکن آ گوشاں کہ یک مومن مردم کہ استے یک جاگہ اچ بار بار سیاہ مار اچ نہ ورگ بی نا۔ تو آ یک جاگہ اگر ورگ بوتا تو باید کہ وتی ایکسپیرینس یا وتی تجربہ چینج پہ کنت۔ اور دگہ مردم انچیں موقع دا یک مردم سرا یا یک طبقہ سرا بار بار بھروسہ کنگ اور ہمائی اچ کہ استے نقصان ورگ ہم صحیح چیز نہ۔ من نہ زاناں۔ تو بہرحال اے ٹائم انچیں نے کہ اے ٹائم ءَ مردم گوشی کہ یک کسانیں چیزے بی آئی چہ من سہارا، ما کہ بزگ یا گوشی من سہارا بہ ملی، تو من آئی سرا کہ استیں وتی اعتماد ہم کناں، آئی سرا بھروسہ ہم کناں، دیما آئی کہ استیں دیما ہم چاراں کہ آ منا چون امداد کنت۔ پرسنلی من اے سوچاں کہ اے ہما کہ شما شروع ءَ گپ جتا کہ مارا سماجی طور ہر کسر کہ استے وتی امداد کنگ لوٹی، ہما بزگ مردمانی واسطہ ہما کہ پسہ تکاں گو وتی چکاں، کس زندگ ہیں، کس چے حالت ہے تا ہیں۔ اور یہ ایک زندگی جہد ہے مسئلہ ہے آنی واسطہ۔ پرچے کہ آن ورگا نے، آپ ہم ہما انچیں خرابیں آپ سیلاب ہے کہ آ ورا تو ورگ لائق نیستے۔ تو من ہمیں گوشاں من وت ہم پرسنلی یا منی فیملی یا سنگتن ہم یک ڈونیشن ہے چی شروع کتا۔ ہر کس وتی جاگہ شروع پکنت، من تو اے گوشن۔ اور ہما کہ شما گش نزدیک ہیں، گوشاں اول خیش پدا درویش۔ تو ہر کس نزدیک ہیں، وتی نزدیک ہیں مردمان کمک پکن ایت، امداد پکن ایت، اور دیما کہ استن اللہ شما امداد کنت۔ اور آ وت کہ استن یک جاگہ سرا باندا اسٹیبل بیاں، عام آنی واسطہ مثال جوڑ بی کہ باندا اگر آ یکی جوانیں جاگہ تر بوتگا، اور دگہ کسے کمک ءِ ٹائم آتکا تو آ ہم کمک کنا، پرچے کہ آن وتی ٹائم یاد کیا کہ ما ہم کسا کمک کتگ ات۔ تو اے وڑا کہ استے ما ایگزامپل سیٹ کنا وتی معاشرہ ءِ تا۔ اے بہترین ٹائم ہے، اپرچونٹی ہے کہ ما وتی مردم ءِ خدمت ءَ بہ کنا، بزگ ءِ مردمانی۔ اور ایشی اچ کہ استے بکشاں وترا سائیکولوجیکلی، فزیکلی ہر وڑا کہ استے کشگ ءِ کوشش بہ کنا۔ باز جوان، باز جوان۔ لازم جی شرپ درا یا والا ہر وقت سی کمک کنگی او مردم ڈونر بباں، ادارہ بباں، تو آ اگاں فنڈ جنریٹ کنگا ہاں تو آ چارگ بباں کہ آوانی مقصد چی آں، آوانی ساری چے چے کار کوتا، لازم اے چار و تپاس ہم بہ بی، کسے کمک کن لوٹی، کسے وتی کنٹریبیوشن دی لوٹی، تو آئی اے جائزہ بگری کہ آئی پرفارمنس، آئی سری سرگوست چے بوتا، آئی چے وڑیں کار کوتا، اے وڑیں آفت و زلزلہ یا آرو، تو اے حوالہ الم چارگ بی۔ واجہ عبیداللہ صاحب، انچو کہ تئی ایریگیشن ڈپارٹمنٹ ہے تو ماشاءاللہ انجینئر ہے، ایکسین ہے، تو اے ڈیمانی بابت میں کرا ما ڈیماں سرپد نے، یک ایشاں ڈیلی ایکشن ڈیم، یک یو مزنیں ڈیم آں، ڈیم نام دیے۔ ایشانی تو میں انٹروڈکشن بکن تاکہ میں شرپدان بزن ڈیم کجا ما، ڈیلی ایکشن ڈیم کواما، کسانیں ڈیم کواما۔ اور دومی ہمیں سوال تو دگہ سوال ہستیں گو کہ آ ہر مردمی کہ وتی حسابا کہ ڈیمی جوڑ کن، آئی سپرویژن شمے کرا چون ہے؟ اور اے بابت ہم شرپدار صاحب۔ جی۔ دشتی صاحب، ڈیمانی ہمی کہ باز قسم کہ اگر آیا مطلب مردم کلاسیفائی پہ خاص کر بلوچستان حوالہ۔ بلوچستان حوالے آ ہمیں کرا ہائیڈل پاور پروجیکٹ و نے۔ نیست، ہائیڈل۔ ہائیڈل ہما کہ بجلی پیدا کن۔ بجلی پیدا کن، جی، ہاں۔ اور پرچہ آئی واسطہ کہ ہستیں پیرینیل فلو، بلوچی سے آپ ہے گوشاں، آ ضرورت ہیں گو شریں مقدار آو نے میں کرا۔ ہاں۔ باقی کہ ہستیں اسٹوریج ڈیم، اسٹوریج ڈیم چنچو آنی کاں بلوچستان ء؟ بلوچستان ء مستریں تئی ڈیم کہ ہستیں، چیزے کہ بنتا اور چیزے کہ جوڑ بوگ ء انت۔ یک کہ تئی ہب ڈیم ء، واپڑا ء جوڑ کرتا 1982-83 ء، اور تئی میرانی ڈیم ء، شادی کور ڈیم، من وت ایز اے انجینئر شادی کور ڈیم ء کار کرتا اور انو مکمل ہیں شہ 2018-19 ء۔ مردم انا آپ ہم ورگ ء ہم رسگ ء، زمینداری ہم آئی سر ء بوگ ء۔ سوڑ ڈیم ء، اودا ما ایز انجینئر کار کرتا گوں، تئی پسنی اور گوادر ء درمیان ء، گوادر ء تقریباً 60-70 کلومیٹر بی، شاہی آپ ہم گوادر ء رسگ ء، انو دئیگ ء انت آپ۔ دگہ ایک پروجیکٹے کہ استیں باسول ڈیم ء نام ء، آ ما جوڑ کنگ ء آں۔ شاہی ما زمینداراں انشاءاللہ آپ دیاں، اودا لوکل زمینداراں اور شہرار ہم آپ دیاں گوں۔ کیڈٹ کالج ہیں، باز یک شریں امپورٹنٹیں یک ہمے اکیڈمی ہے، آئرا ہم آپ دیاں۔ دور دور ہرچی کہ میتگ استاں، آیانا۔ باقی کہ استیں وندر ڈیم ہے، نو جوڑ بوگا ہیں، انشاءاللہ 2-2.5 سالہ تیار بی۔ اور تی گروک ڈیم ہے، خارانا جوڑ بوگا ہیں، مزنیں ڈیم ہے، یہ ہمیں مزنیں ڈیم ہے کہ شر آیانا تو ڈیم گشت کنے اور شریں کساسے آپ داراں۔ گروک ڈیم ہے، ہنو تئی توئیوار باتوزئی ڈیم ہیں، قلعہ سیف اللہ ہے، آ جوڑ بوتا، آپ مانتے، آ ہم مزنیں ڈیم ہے۔ دگہ دو پراجیکٹ مزنیں چیزے کسانے اور دو، یکے پنجگور ڈیم ہے، آ مزنیں یک پراجیکٹ رخشان کور ہے سرا انشاءاللہ ما جوڑے کنا، نو ٹینڈرنگ پروسیس ہیں۔ یکے گیشکور ڈیم ہے، تربت ء جوڑ بوگا ہیں، آئی ٹینڈر بوتا، آ ون نو انشاءاللہ کار اسٹارٹ بی، آ ہم مزنیں ڈیم ہے، آ کہ استیں ورگ ء واسطہ و آپ داں، زمینداراں و آپ داں۔ دگہ کہ اواران ڈیم ہے، اواران